Naqaq'orik chi riij taqe q'ajb'anik inkojarik pan rutinamiit Munchuh. Pan tinamiit Munchuh inkojarik kiib' ruwii' i q'ajb'anik eh re' taqe wili: ie eh uo. Jeno'q rehtalil: b'ieh eh uoj inq'orjik. Iraaj ruq'orom: b'eeh eh ooj. Pan ruwii' i rutaq'ab'il tz'ihb' reh i Korkem Q'orb'al Poqomchi', re' wili ma' iraaj ta riq'orom chi ma' ne ta chik tiq'orik chi je' re'. Iraaj la' riq'orom chi naqeht'alim xtil nik' wach ruwii' rutz'ihb'jik naqab'anam reh taqe q'orik pan qaq'orb'al je' rukab' riq'or chipaam i Korkem Q'orb'al eh re' rutus tz'ihb' i qaq'orb'al: a, e, i, o, u. Tusimaj chaloq wach chipaam i k'ul taq'ab' reh Ajawb'esil 1046-87 reh i molaab' nahinel wa'riik eh k'o'nik. Re' inkojarik yu'naak q'iij pan ruseht yuq'ul Poqomchi'. Je' wo' pan taq q'orb'al Mayab' ma' inkojarik taj taqe i laq' k'uxtz'ihb'. Qilow kiib' ixib' oq rehtalil chi q'orik eh chi tz'ihb'. Peet ehtalil: inq'orjik chie' eh rutz'ib'jik chee'. Inq'orjik b'ieh eh rutz'ib'jik b'eeh. Inq'orjik tiew eh rutz'ib'jik teew. Inq'orjik piet eh rutz'ib'jik peet. Inq'orjik iew eh rutz'ib'jik eew. Inq'orjik kiem eh rutz'ib'jik keem. Inq'orjik xiep eh rutz'ib'jik xeep. Inq'orjik kiej eh rutz'ib'jik keej. Inq'orjik miem eh rutz'ib'jik meem. Inq'orjik ieh eh rutz'ib'jik eeh. Rukab' ehtalil: inq'orjik ch'uop eh rutz'ib'jik ch'oop. Inq'orjik uoj eh rutz'ib'jik ooj. Inq'orjik uow eh rutz'ib'jik oow. Inq'orjik atuob' eh rutz'ib'jik atoob'. Inq'orjik puom eh rutz'ib'jik poom. Inq'orjik k'uoy eh rutz'ib'jik k'ooy. Inq'orjik hu'oob' eh rutz'ib'jik ho'oob'. Inq'orjik ruoq eh rutz'ib'jik rooq. Inq'orjik tz'ajuoj eh rutz'ib'jik tz'ajooj. Inq'orjik p'ojuoj eh rutz'ib'jik p'ojooj. Inq'orjik k'uoj eh rutz'ib'jik k'ooj. Qatijej taq tz'ihb' eh ilujinik pan Poqomchi' q'orb'al. Qojq'oroq pan Poqomchi'.